Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Школаын чингылиос берпуметӥзэ куартолэзь пумын мерлыко вотэсын жингыртозы, али дасяськонъёс мыно. Ижкарысь пыӵал тӥрлык поттонъя заводлэн валтӥсь корпусэз котырын утялтӥськон радъямын вал. Куакъёсты коразы, жуг-жагез поттӥзы. Нош Ижкар зоопаркысь павлинъёс чипы поттон сярысь сюлмаськыны кутскизы. Тылобурдослэн тужгес чебер луон вакытсы вуиз. Кутском лыдпусъёс бордысен. Ковид-19 инфекция Удмуртиысь вань ёросъёсы вӧлмиз. Берпуметӥез ёрос, кытын шараяськиз чер, Красногорск ёрос луиз. Соин ӵош Сюмси ёрос потӥз со списокысь. Нош туннэлы Удмуртиын коронавирусэн черлан 20 выль учыръёс пусъемын. Висьыны усемъёс Ижкарын тямыс улӥсьёс, Можгаын вить, Алнаш ёросын куинь улӥсьёс. Быдэн одӥген черламъёс Шаркан, Балезино, Можга ёросъёсын но Глазовын. Висисьёс пӧлын кык адями 60 ареслэсь бадӟым. Нош Можгаын берло нуналъёсы коронавирус вӧлмонъя югдур шуак урод пала воштӥськиз. Чер 22 номеро нылпи садын вӧлмыны кутскиз. Та дыре нылпи сад карантинэ пытсамын. Вань пиналъёсты, анай-атайёсты, нылпи садын ужасьёсты тест пыр поттӥзы. Али соос доразы пуко. Можгаын ог дыре 30 выль учыръёс шараяськизы. 300 пала адями соосын кусып возьмемъёс пӧлы шедизы. Соин валче карын выльысь кужмоятэм куронъёс потэмын. Кар транспортлэн мынон-ветлонэз дугдытэмын. Улон коркаосын но предприятиосын чылкытатон ужрадъёс азьланьтӥсько. Та висисьёс котырысь 250 адями эскеремын, тестъёс ортчемын. Котькудӥзлы соослы Роспотребнадзорлэсь постановленизэ сётэмын. Пусйыны кулэ, Можга карлэн кузёез Михаил Трофимов сак чакласа возе та югдурез. Администрациын но полициын ужасьёс, озьы ик волонтёръёс нуналлы быдэ ветло вузкаронниосы. Рынокъёс, вузкаронниос, паркъёс ворсамын. Нош элькунысьтымы мукет нылпи садъёсын азьвыл сямен ик дежурной нимаськись группаос гинэ ужало, но кулэяськон кылдэ ке, соослэсь лыдзэс будэто. Кылсярысь, Пичи Пурга черкогуртысь «Колокольчикын» кык арня талэсь азьло кык-куинь нылпиен гинэ ужаны кутскизы ке, туннэ нылпи садэ 18 пиналъёс ветло, кык группа усьтэмын. Адӟисько но уже родительёсын урамын но, кытын но юало, ку садикмы усьтӥськоз ини шуса, ваемзы но потэ кадь, но, с другой стороны, и кышканзы но вань. И соин ик лишний раз уг рисковать то, мон малпасько, и ваё только кулэяськисьёс гинэ. Милям вань асьме ужасьмы, медсестра, пырон ӧс дорамы организовать тэмын точка, кытын градусникъёс вань, вань кулэ арбериос, и обязательно, конечно, нылпиосты чакла медсестрамы. Удмуртиысь школаосын чингылиос берпуметӥзэ куартолэзь пумын мерлыко вотэсын жингыртозы. Школаен люкиськон ужрадъёс онлайн амалэн ортчозы. Со сярысь ивортӥз дышетонъя но тодосъя элькун министерство. Нош элькунысь куд-ог школаосын интернет ляб кутэ яке воксё но ӧвӧл на. Вероника Ваулина азьланьтоз. Вельвет, вельветэз пуктӥськом кытчы ке. Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын берпуметӥзэ чингыли жингыртон нуналлы дасясько, сценарий бордын ужало. Туэ со школаосын выль сямен ортчоз, онлайн пыр. Гимназиын видеофильм лэсьтозы. Отын луозы выпускникъёс, соос дасяло вакчи роликъёс тау кылъёсын анай-атайёслы, дышетӥсьёслы, гимназилы быдэсак. Собере отын луозы на милям кырӟасьёсмы, эктӥсьёсмы, соос озьы ик гожъяло ини видеос. Как приятно вас поздравлять с последним звонком и осознавать, что 11-й класс заканчивается. Та дыре дышетскисьёс видео келяло. Валамон, ӟечлыксы пӧртэм, шуэ татысь дышетӥсь Владимир Вахрушев. Чапак фильмлы монтаж лэсьтон ужез со вылэ усиз. Куке тон аслад школаяд, сылӥськод сцена вылын, вераськиськод дышетӥсьёс азьын, со сюлэмез бугыртэ, и ваньмыз, вань мылкыдъёс пото калык азе, шара пото. А видео пыр сое секытгес поттыны, малы ке шуоно, кин ке гуртаз пуке, веш-веш кылле, и солэсь со пуш мылкыдъёссэ поттыны секытгес. Чинкылизы но ӧжытгес ваське, и соин ик татын туж секыт уж усе именно монтаж бордын. Трос калыкен шулдыръяськонъёс ортчытъяны та дыре лэземын ӧвӧл. Дышетонъя но тодосъя элькун министерстволэн верамезъя, туэ Удмуртиысь школаосын берпуметӥ чингыли онлайн жингыртоз. Гимназиын нырысь малпазы вал мерлыко вотэсын меӵак эфире потыны, но кышказы, платформа уз чида. Со, шуом, сыӵе сценарий, кудӥз точно уз куашка, кудӥз зэмзэ но луоз. Нош онлайн ортчытоно ке, ми вот ум тодӥське, оло куашкалоз система, оло кинлэн ке но куараез кин ке но уз кылы, озьы ведь кинлэн ке но, может быть, суредэз адӟеме уз лу. Давайте грамотаен ӟечкылаломы последний звоноказы. Со сярысь вералом тоже асьмелэн презентациямы. Интернет пыр онлайн меӵак эфире потон сярысь малпанзы ик ӧй вал Грах ёросысь Вылӥ Эгра школаын. Интернетсы ляб кутэмен, гырлы шуккон ужрадзылы презентация гинэ дасялозы. Онлайн режимен озьы ик уг луы, интернетмы ляб. Мукет школаос сямен ик ми пиналъёсмылы дасяськомы видео ӟечкыланъёс. Пиналъёслы таӵе ужрад уг кельшы, нош мар карод, мукет сямен лэсьтыны уг луы. Берпуметӥ чингыли жингыртон ужрадъёс 9-тӥ классъёсын 29-тӥ куартолэзе ортчозы, нош 11-тӥ классъёслы 30-тӥ куартолэзе чакламын. Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Иворъёс». Нош вылӥ дышетсконниосын приёмной кампания гудырикошконэ кутскоз, документъёсты онлайн амалъя кутозы. Та дыре студентъёс но школа бере дышетскыны пырисьёс пӧлын коньдон ужпумъёсын герӟаськем юанъёс кылдо на. Кун Кенешысь ялан ужась комиссилэн кивалтӥсез Татьяна Ишматова верамъя, чектэмын общежитиосын улон понна дунъёсты кулэстыны, нош пандемия вакытэ огъя улонниын студентъёслэн улэмтэзы понна дунъёсты быдэсак куштыны. Кыкетӥез куронэн, кудӥныз ми али потӥм на вылӥ дышетсконниос азе, ректоръёс мед учкозы со луонлыкез, пиналъёс, кудъёсыз коньдон тырыса дышетско, соослэн со дунзы вуоно дышетскон арын медам буд шуса. Озьы ик мед кылёз, кызьы со вал таяз дышетскон арын. 268 сюрс анай-атайёс нылпиоссы понна 10 сюрс манет уксё басьтозы. Тодады вайто, 10 сюрс манет висъяськоз куиньысен 16 аресозь нылпиослы. Та дыре куриськонъёсты кутон мынэ, со нырысетӥ коньывуонозь кыстӥськоз. Юрттэт одно анай-атай ке мед вуоз шуса, Кун Дума катэ ватсанъёс пыртӥз. Соя висъям уксё семьялэн пӧртэм тыриськонъёсызлы кошкыны кулэ ӧвӧл. Мы понимаем, что семьи сейчас находятся в стеснительных условиях, многие закредитованы, и поэтому мы предложили принять решение и внести соответствующие изменения в законодательство об исполнительном производстве, которое исключает возможность списания этих 10 тысяч за долги. Уксё семьяосы вуыны инвожое кутскоз ини. Вераны кулэ, Россия президентлэн указэз 11-тӥысен 30-тӥ куартолэзёзь улонэ пыӵа. Со вакытэ нылпилы 16 арес тырме ке, со уксё басьтӥсьёс пӧлы пыре на. Коньдонэн юрттэт басьтыны куриськон кун услугаос пыр луэ. Соин валче элькун прокуратура тодэ вайытэ: выплатаосты тыронэн герӟаськем трос пӧечи сайтъёс усьтӥськизы. Элькунысьтымы 13 процентэз улӥсьёс ужъя электрон книжкаосы выжизы. Со 74 но ӝыны сюрс ужась адямиос. Мукетъёсыз кагаз трудовойёссэс кельтоно кариськизы на ай. Тодады вайто, ужъя электрон книжкаос сярысь кат туэ нырысетӥ толшорысен улонэ пыӵаны кутскиз. Инвожо пумозь ужасьёс бырйыны кулэ: кагаз яке электрон книжкаен улозы. 2020-тӥ ар пумын кылзэс вераны кулэ ини, нош вуоно арын нырысетӥ толшор бере уже интыяськисьёсты электрон книжкаен гинэ кутозы. Выль амалэн уж кагазэз мерлыко вотэсысь поттыны луэ. Сое кун услугаос яке пенси фондлэн сайтъёссы пыр ужсётӥсьлы ыстоно. Со сяна, электрон книжка кузёзэ янгышъёслэсь, тырмымтэослэсь, ыштон учыръёслэсь утьыны быгатоз. Элькунысь муш вордӥсьёс одӥг реестре пыртэмын. Со сярысь вераз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Ольга Абрамова. Сыӵе ужез быдэстоно луизы кылем арын мушъёслэн быременызы луыса. Та дыре списоке ньыль сюрс мушкасьёс пыртэмын. Шаерысьтымы вань муш бакчаос электрон карта вылэ пуксемын. Инвожо кутсконын отчы берпуметӥ пусъёсты пуктозы. Соин реестр усьтэмын на. Отчы ивортон кельтыны интыысь муниципалитет яке гурт возёсъя министерство пыр луэ. Министерстволэн сайтазы муш вордӥсьёслы сӥзем нимысьтыз люкетэз вань. Ольга Абрамовалэн верамезъя, уж быдэсмиз ке, возёсъёс хими суретъёсын пазян ужъёссы сярысь ивор сётыны вань мушкасьёслы быгатозы. Ижкарысь пыӵал тӥрлык поттонъя заводлэн валтӥсь корпусэз котырын утялтӥськон радъямын вал. 90-тӥ аръёслэн кутсконысенызы ай со котыртӥ адямиослы ветлыны лэземын ӧвӧл. Отын инкуазь кузёяськыны кутскиз. Юрт котырез куакъёс басьтӥзы, адямилэн бервылыз но уно жуг-жаг люкаськемын. Нырысетӥ субботникын волонтёръёс 100 квадрат метр кесэгез утялтӥзы. Озьы заводлэн башняен юртэзлэн уйпал фасадэз усьтӥськиз, шуыны луоз ни. Ужъёс инвожое но пӧсьтолэзе азьланьтӥськозы. Волонтёръёслы утялтӥськон техника элькун но кар кивалтэтъёс висъязы, нош кулэ луись мукет арбериос президент грант улсын утэм коньдон басьтэмын. Тодады вайто, пыӵал тӥрлык поттонъя завод юртэз утёнъя программа отын ар кутсконын вормись луэ. Выльдӥськон ужъёс бере ӧсъёссэ усьтӥз Ува ёросысь Ува-Тукля культура юрт. «Культура» йӧскалык проект улсын со таяз арын тупатэм нырысетӥез клуб луэ. Ужъёс 3 миллион 300 сюрс манетлэсь ятыр коньдон тыр быдэстэмын. Культура юрт укнооссэс, выжзэс, вӧлдэтсэс вошъязы, борддоръёссэс тупатӥзы, юртлэсь вылтуссэ выльдӥзы. Учкисьёслы пуконъёс «Культура малой Родины» проект улсын басьтӥзы. «Культура малой Родины» проект улсын тупатъян ужъёс ортчизы Дэбес ёросысь Зэтым культура юртын но. Ремонт борды лэсьтӥськисьёс оштолэзе басьтӥськизы. Клубзэс тупатъян 2,5 миллион манет тыр усиз. Ужалысь ползэ красиктӥм, тани куронъёссэ, учке, тани кыӵе карта луиз. Туж сайкыт, туж чебер. Ӧсмы освещенизэ воштӥмы. Учке, кыӵе югыт луиз освещение. Потолоксэ воштӥмы. Ижкар зоопаркысь павлинъёс чипы поттон сярысь сюлмаськыны кутскизы. Соин тылобурдоослэн тужгес чебер луон вакытсы вуиз. Айы павлинъёслэн мумыоссы азьын кильтыръяськемзылы паймиз Татьяна Трофимова но. Тазьы кесяськыса айы павлин мумы тылобурдолы кельшыны турттэ. Дыр вуэмын чебер тылыоссэ но вӧл-вӧл усьтыны. Чапак соос тулыслы будыса вуо. Зоопаркын соосты адӟыны луиз нырысетӥ зоръёс ортчем бере. Тросэз шонертэм малпало, павлинъёс паръяськон вакытазы быжзэс усьто шуыса. Нош зэмзэ верано ке, пуштрес тылыос быжзы вылын будо. Туж чебер экто кышноос азьын, быжзэс лэзё. Соослэн туж чебер надхвостьезы. То есть быжзы соослэн вакчи, а вот надхвостьез соослэн туж чебер. Синъёс суредамын кадь отын. Кин ке но чебергес ухаживает, кин ке но более настойчивый. Соин ик котькудӥз всё равно аслыз пар шедьтэ, нокин но партэк уг кыльы. Нош айы павлин йӧно луон вакытэ мумы тылобурдо номырин уг висъяськы. Кышномурт выллем ас котыртӥз трос но кема бергамез возьма. Улонын кадь ик одӥг айы павлинлы быдэ тросгес мумыосыз усё. Инкуазьын гаремаз вить тылобурдоос луыны быгато. Самочка же в это время занимается своими делами, делает вид, что не видит этого. Он может отвернуться от неё спиной, самочка может оббежать, и он снова может отвернуться. Это может продолжаться несколько раз, пока самка не даст согласия на образование пары. Таиз мумы павлин пузан интызэ чакла ни. Одӥгез тылобурдо ньыльысен дасозь пуз вайыны быгатэ. Но зоопаркысь павлинъёс асьсэос пукыса чипы уг потто, соос инкубаторын вордско. Нош айы павлинъёс мумы тылобурдоос котыртӥ сӥзьылозь гожъялозы на. Соос шоры учкыны мылкыд карисьёс та вакытэ ини лыкто. Но зоопаркын ужасьёслэн верамзыя, тылыоссэс синпельлы шуыса асьсэлы карыны турттӥсьёс но ӧжыт ӧвӧл. Чаклан вань, корка со уродзэ кыске шуыса. Тылобурдоосты исатэк, буйгатскон но шумпотон мылкыд соос шоры учкыса гинэ но басьтыны луэ. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ понна ваньмыз. Выльёсыныз тодматом ук дышем дыре. Ӟеч улэ.